คุณวางไว้กลางเกล้า เพื่อป้องกันเหล่าภัยรินสิ้นทั้งหลาย ธรรมคุณทูนวางไว้กลางใจ เพื่อช่วยหื้อฮู้ทั่วถึงชั่วดี สังฆคุณทูนไว้ในชีวิต เพื่อช่วยปิดพ้นทุกข์เป็นสุขี โดยบุญอภิวันท์อัญชลี สวัสดีโดยกาลนิรันดร์เทอญ สิบนิ้วกราบแนบใต้ไหว้สาปารมีธรรม ในครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทุกรูปทุกตน ขอความสุขความสวัสดี ในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่บรรดาสาธุชน ท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสเปิดวิทยุฮับฟังรายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า ตางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM ความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะ วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เมตต๋าในท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ท่านเจ้าอาวาส และท่านผู้อำนวยการสถานี วิทยุ FM 96.00 เมกะเฮิรตซ์ วัดดอยสุเทพ พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ คลื่นของวิทยุท้องถิ่น เพื่อพระพุทธศาสนาและจริยธรรม ควบคุมดูแลของมูลนิธิวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ถ่ายทอดเวลาทุ่มเกิ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณ เบื้องแรกนี้ก็เป็นสถานีวิทยุวัดฝายหิน จะนำปาญาติโยมไหว้พระกราบพระเป็นลำดับไปก่อนเนาะ สมาทานแก้วห้าโกฏาก ซึ่งก็เป็นธรรมเนียมประเพณีกันแล้ว ตั้งอกตั้งใจเน้อ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กราบสี่ กราบห้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ มาตาปิตุคุณัง อะหัง วันทามิ กราบ คุณูปการี วันทามิ กราบ กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ กราบระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ ต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจ โยขันแก้วห้าโกฏากเน้อ โย สันนิสินโน วะระโพธิมูเล มะรังสะเสนัง มะหันติง วิจโย สัมโพธิมักขัญญิง วะอนันตัญญโน โลกุตตโม ตัง พัณณามามิ พุทธัง อัตถังคิโก อะริยปโต จานานัง โมกขัปปะเวสสะยะ อุจุกะมะโก อะยังสันติกะโร ทุตถะโส นะโย ปะหิญญาณิโก ตัง พัณณามามิ ธัมมัง สังโฆ วิสุตโธ วะระตะขินะโย สันตินทะริโย สัพพะมะระปะหิโน ปุเณหิเณเกหิ สะมิทธิปัตโต อะนาสะโว ตัง พัณณามามิ นะมามิ พุทธัง กุณัสสะกะลันตัง นะมามิ ธัมมัง มุนิราจะเดสิตัง นะมามิ สังฆัง มุนิราจะสาวะกัง นะมามิ กัมมะทานัง นิพพานาทิกะมุปปะยัง นะมามิ กัมมะทานะทายะกะจริยัง นิพพานะ มะกุเตสะกัง อัจจโยโน ภันเต อัจจกะมะ ยะถาพะลัง ยะถามูลหัง ยะถาอากุสะลัง เย มะยัง พุทธะ ธัมมะ สังฆะ กัมมะทานะทายะกะจริยา สังฆะเตสุ ปัญจะรัตเนสุ อะทิเตวา ปัจจุปันเนวา อะวิวา ญาติวา ราหุวา กาเยนะวา วาจายะวา มะนะสาวา ปะมาทะนะการาวา มะการิมหา เต มะยัง อัจจะยัง อัจจะยะโต ทิสวา ยะถา ธัมมัง ปะฏิกะโรมะ เตสัง โน ภันเต พุทธาทิ ระตะนะปัญจะกัง อะนุกัมปัง อุปาทายะ อัจจะยัง อัจจะยะโต ปะฏิคคัณหันตุ ขะมันตุ อายะติง สังวะริสสามะ นะ ปุเนวัง กะริสสามะ สัญจิจจะ โทสัง อะสัญจิจจะ โทสัง สัพพัง พุทธะปูชา มะหาเตชา ธัมมะปูชา มะหาปัญญา สังฆะปูชา มะหาลาภา ปูชาระเห ปูชะยะโต พุทเธ ยะทิวา สาวะเก ปะปัญจะ สะมะติกกันเต ติณเณ โสกะปะริเทเว เต ตาทิเส ปูชะยะโต นิพพุเต อะกุโตภะเย นะ สักกา ปุญญัง สังขาตุง อิเมตตะมะปิ เกนะจิ อิมินา อัคคิ ธูปะ ปุปผะ ลาชา ปูชา การะวะ กัมเมนะ เมตเตยยะ พุทธัสสะ ทัสสะนัญจะ ละภามะหะเส วานุปัจจะโต พุทโธ เมตเตยโย เทวะปูชิโต สังสาเร สังสะรันโตปิ อะปาเย นะ คะมามะหะเส นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava saṅgho maggaphalaṭṭho ca. Iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabba antarāyo vinassantu no. Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇa bhagavā viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi. Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce varuṇassa pahiyyissati, no ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. Iti taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindo dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyethāpi nopi pahiyye. Tatthaṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi, bhikkhave, arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha loka jeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā catūsvāriyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito, ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatratatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me, bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me, bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me, bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me, bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthi punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etambhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanu ssāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā suddhā devāmanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññisattā devā saddamanussāvesuṃ. Asaññisattānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etambhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Koṇḍañño bhaddiyo vappo mahānāmo ca assaji. เอเต ปัญจะ มหาเถระ ปัญจวัคคีติ วุจจะเรติ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะ โย จามนาโป สกุณัสสะ สัทโท ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะ โย จามนาโป สกุณัสสะ สัทโท ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะ โย จามนาโป สกุณัสสะ สัทโท ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเม นตุ ไหว้พระธาตุเจ้าดอยสุเทพเนอ สุวรรณเจติยัง เกสวรมัตถลุงคัง วรัญญธาตุง สุเทเวหิ สัพพปูชิตัง นรเทเวหิ อหัง วันทามิ ธาตุโย อหัง วันทามิ สัพพทา สาธุ สาธุ พระปัญญาบารมี 30 ทัศ สาธุ พระปัญญาบารมี วัดแวดล้อม วิริยะบารมี อ้อมระวังดี ศีลบารมี บังหอกบังดาบ เมตตาบารมี ผาบแป้ทั้งปืน ทานบารมี หื้อเป็นผืนตั้งต่อ อุเบกขาบารมี หื้อก่อเป็นเวียง สัจจะบารมี แวดระวังดี เป็นไม้ไทร ขันติบารมี กลายเป็นหอกเป็นดาบ บังหน้าไม้และปืนไฟ อธิษฐานบารมี พันดาบภัย ทุกแห่ง แข็งแข็งแฮงแฮง ปราบฝูงหมู่มาร ผีสางพรายเปรต ทุกทวีปภพที่พังพ่ายหนี นางธรณี อัศจรรย์โสสะ เหมือนฝันอยู่ข้างๆ น้ำนทีนองกว้างต่อกว้าง แตกตีฟองระนองระนอก กลายเป็นข้าวตอกดอกไม้ ถวายปูจาพระแก้วแก่นไท้ ส ตัน พระพุทธังเอ่ย จงมาผายโปรดอนุญาต โทษโปรดผู้ข้าแท้ดีหลี แม่ธรณีออกมาฮีดมวยผมอยู่ที่ธาตุ จ๊างฮ้ายคายขะจังงาสับดิน พ่นน้ำนที ลมพัดพาย คอจ๊างพายหักทบท้าวพญามาร ฮ้องอ้าวอ้าวปูนกัว กราบยอมือขึ้นทูลหัวใส่เกล้า ผู้ข้านี้เล่าได้ชื่อว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ผู้มีบุญสมภารอันมากนัก พระพุทธเจ้าจึงตั้งพระปัญญาบารมีไว้เก้าชั้น ตั้งไว้ตั้งหน้า ก็ได้เก้าชั้น ตั้งไว้ตั้งหลัง ก็ได้เก้าชั้น ตั้งแต่หัว แผ่วตีน ก็ได้เก้าชั้น ตั้งแต่ตีนแผ่วหัว ก็ได้เก้าชั้น แสนว่าลูกปืนจักมาเสมอเหมือนฝนแสนห่า ก็บ่มีมาจักใกล้ได้ ข้าพระเจ้าเลยได้ชื่อว่าพุทธกุณัง ธัมมกุณัง สังฆกุณัง พุทธอินตา ธัมม อินตา สังฆอินตา อัสสหับแม่ธรณี ผู้อยู่เหนือน้ำ ผู้อยู่ก้ำแผ่นดิน กันข้าได้ระลึกกึ๊ดเถิงทั้งหาคุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ คุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณแดด คุณฝน คุณน้ำ คุณลม คุณไฟ คุณกุศลเจ้าก็ดี คุณนางอุตตราเจ้าก็ดี คุณพระปัจเจกเจ้าก็ดี คุณพระตนเมตตาภาวนาเจ้าก็ดี จุ่งมาสัมพิทักษ์รักษาคุ้มครอง ตั้งก้ำหน้าและก้ำหลังยังตนตัวแห่งผู้ข้า ตั้งแต่ทีฆากาละยามนี้ วันนี้ค่ำคืนนี้ และต่อไปนี้ จิ่มแด่เตอ พุทโธ พุทธัง ฮักษา ธัมโม ธัมมัง ฮักษา สังโฆ สังฆัง ฮักษา พุทโธ พุทธัง อะระหัง ธัมโม ธัมมัง อะระหัง สังโฆ สังฆัง อะระหัง พุทโธ พุทธัง กัณหะ ธัมโม ธัมมัง กัณหะ สังโฆ สังฆัง กัณหะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ต่อไปก็สวดอิติ สวดบทสวดไหว้คุณรวมหรือคุณล้อมเนอะ ติปิโส ภะคะวา มือข้าพระเจ้ามี 10 นิ้ว ตั้งหว่างคิ้วกายเกศา ข้าพระเจ้าขอไหว้คุณพระบิดา คือพ่อ มี 21 คุณพระมารดา คือแม่ มี 12 คุณนางโพสพ คือข้าวสุกข้าวสาร มี 39 คุณพระพุทธเจ้า ว่ามี 56 คุณพระสัทธรรมเจ้า ว่ามี 38 คุณพระสังฆเจ้ามี 14 คุณอาจารย์เจ้ามี 10 กรรมฐานเจ้ามีแปด คุณไฟ สี่ คุณลมเจ็ด คุณอากาศเจ้ามี 10 แม่ธรณี 21 แม่คงคามี 12 คุณอักขระมี 33 คุณศีลห้ามี 11 คุณศีลแปดมี 12 คุณศีล 10 มี 21 คุณปาติโมกข์สังวรศีลมี 227 คุณอรหันตา อรหันตีมีมรรคสี่ ผละสี่ นิพพานหนึ่งเป็นเก้า คุณอัศวะ คุณนิศวะ คุณพระวิหารเจ้า 84,000 หลัง คุณพระมหาจินนาถเจ้า 84,000 ดวง ขอจงมาเป็นสร้อยประดับกายา แห่งข้าพเจ้าตังหลายจุใหญ่น้อยจายญิง เมื่อข้าพเจ้าจักดับจิตเสี้ยงชีวิตละสรีระร่างสังขารแห่งเฮาตังหลายในปีใดเดือนใดนาทีใดวินาทีใดดังอั้นก็ดี ขออาราธนาพระคุณเจ้าตังมวลจงมาปิดประตู จตุระอบายตังสี่ ขอพระคุณเจ้าตังมวลจงมาเปิดประตูเนรปานแห่งข้าพเจ้าแด่เตอ สัพพะปะปังกุทากะรัง พุทโธ ปุตโต พุทธาจารติ มหาสุวรรณจังโก สัจจานิพุตโต กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโน กัมมัง สันจิจจะ อะสันจิจจะ สัพพะเวรา สัพพะโสกา สัพพะกัมมา สัพพะอันตรายา ปิวินัสสันตุ อตีตะปัจจุปันนะนิวรณะ ธัมมะกะตังกัมมัง กุสะเลนะปะริยัตติ อิมังมังคะลาปะภาเส ติ ปะภาวุโต วาจาติมามะ อะอุ อุอะมะ กุรุปะปัง ระหุปะปะปาจา จิกังวินาสสันติ อเสสะโต เอาละ ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ต่อไปก็เป็นการผายแผ่ยายบุญเนอะ อิมินาปุญญาทาเนนะ โดยบุญทานทั้งหลายฝูงนี้นา ขอผายแผ่รอดแดดแดนสุด ผายไปรอดถึงเทวบุตร ตนยศโยชน์ทัพทั้งพญาอินทาเจ้าฟ้า โสดสองสวรรค์ทั้งพญาท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจตุโล กบาลทั้งสี่ คือพญาทัตตรัตถะโสดสวัสดี พญาวิรุฬหะสลีองอาจ พญาวิรูปักขราชราชา พญากุเวลาอุตรทิสา พับไขว้ด้วยเตจะบุญน้อยใหญ่พละผล ขอจุ่งไปฮอดเทวบุตรเทวดา ตั้งกรมจตุทิศา ตลอดเงี้ยงน้ำพัทวี ถึงธรณีจื้อท้าวโลกหรือโลก นางน้อยโศกกมทรวง ภริยาทั้งปวงทุลี ทั้งปุตตาบุตรีนาถน้อย บ่กิ่งห้อยกลับหาย ขอเทวดาเป็นสักขีหมายแม่นมั่น คือว่าอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตุ นักขัตฤกษ์วิเศษทั้งหลาย จุ่งหื้อกุศลนี้พับผายแผ่ ไปจุจอดใกล้ คือได้อนุโมทนา ตังเวหาปายต่ำใต้ ผู้ข้าทั้งหลายแล้ว จักฝากไปถึงป้อแม่ ตี้ม้วยมิ่งมิตร อันเสี้ยงจีวิตหากสูญหาย ตังครูบาอาจ๋ารย์เจ้า อุปัชฌาย์อาจ๋ารย์น้อยใหญ่ กัมมวาจ๋าจ๋ารย์ อนุสาวนาจ๋ารย์ ครูเก๊า ครูป๋าย ครูต๋าย ครูยัง ขอกุศลนี้ไต่ต๋ามตัน ตังภริยาลูกหลานเผ่าพงศ์พันธุ์ ฝูงอันต๋ายไปอนันต์อเนก จุ่งหื้อปรากฏเกิดเป็นเครื่องทิพย์เทศตันตี หล่อนได้ต๋ายไปเป็นเปรตเป็นผี ทุกขรีนรกใหญ่ ขอกุศลนี้ไปนำหา ตังสรรพสัตตาน้อยมาก ขอถวายกุศลนี้ไปรอดถึงท่านทั้งหลายเหล่านั้น หื้อได้สุขเสถียรเตี้ยงเต๊า หื้อได้ป๊นจากทุกข์อันขัดสนจุผู้ ขอเทวดาฮับฮู้ น้ำหยาดเมียดปายตาน อันเป๋นก้านตานในค่ำวันนี้ นั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี บ่เต้าแต่นั้น ผู้ข้าทั้งหลายจุใหญ่น้อยจายญิง ฟังรายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า คลื่น 104.50 วัดฝายหิน คลื่น 96 วัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ด้วยกายกรรมทางกาย วจีกรรมกำอู้ มโนกรรมกำกึ๊ด ผู้ข้าทั้งหลายได้ประมาทะต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้า ก็จึงได้ขวนขวายพร่ำพร้อม ยกมือนบไหว้สา มือสิบนิ้วตั้งหว่างคิ้วก๋ายเก ศา แตนข้าวตอกดอกไม้และธูปเทียน มาจำเนียนไหว้ปู๋จา นางพระแก้วเจ้าตังห้าโกฐาก ตามบาทพระคาถาว่า อัจจะโย โน ภันเต อัจจะคะมา ยะถาปาเล ยะถามูฬเห ยะถาอะกุสะเล เย มะยัง พุทธะธัมมะสังฆะ สังฆะเตสุ ระตะเนสุ อะตีเต วา ปัจจุปันเน วา อะวิวายะ ทิวา ระโห วา กาเยนะ วา วาจายะ วา มะนะสา วา สุทินนัง สัพพัง โต สังฆามันตุ โน เอาละ ญาติโยมสาธุชนคนดี ฟังน้ำธรรมคำสอนจากการสังวาสสวดทิยาย เมื่อค่ำยามแลงของวันนี้ ขอเอาบุญเอากุศล เอาบุญบารมี จากการสังวาสสวดทิยาย เป็นปฏิพรย้อนสนองตอบหื้อบรรดาญาติโยม ได้ยินได้ฟัง ได้นำไปเป็นข้อพินิจพิจารณา หื้อมีความฮักแต๊ในพระธรรมคำสอน อันความฮักในพระศาสนา ฮักในพระธรรมเทศนา ธรรมสวนานิสงส์ ชีวิตจากการได้ฟังน้ำฟังธรรมแล้ว หื้อตั้งด้วยศรัทธาในหลักธรรมคำสอน แต่บางท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติกันแล้ว ศรัทธาเต็มตี้ สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ความฮักเป็นสิ่งที่ทำหื้ออะหยังหลายอย่าง ตามตวยมามากมาย ความฮักบางครั้งก็บ่มีเหตุผล ทั้งที่ฮู้ว่าบ่มีสิทธิ์ก็ยังฮัก ถ้าเกิดขึ้นกับไผ ก็จะฮู้ได้ด้วยใจของเฮาเอง ความฮักเป็นพลัง เป็นกำลังใจ นำปาหื้อเกิดความสำเร็จสัมฤทธิ์ ความสุขได้ แม้กระทั่งใกล้จะถึงแก่ความตาย คุณหมอก็บอกว่า โอ้ คุณยาย คุณตา คุณพี่ คุณอา คุณอาว คุณลุงทั้งหลาย รักษาตนให้ดีนะ ดื่มน้ำ รับประทานอาหารให้เยอะๆ พักผ่อนให้เยอะๆ อย่า ก็มีความฮักในคนไข้ แต่ความฮักก็ทำปาหื้อเกิดความทุกข์ได้ ทุกข์เพราะกึ๊ดถึง ทุกข์เพราะผิดหวัง ทุกข์เพราะอะหยังแถมหลายอย่าง ตวยตามมา พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ที่ใด มีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ถ้าเฮาอยากจะสุข ก็หื้อพยายามทำหื้อดี ก็ต้องฮักหื้อจ้าง ฮักหื้อเป็น ฮักโดยบ่หันแก่ตั๋ว ฮักแบบเคารพนับถือ ฮักแบบเชื่อมั่น ถึงแม้จะบ่ได้รับการตอบแทน ฮักในสิ่งที่ดีมีคุณมีค่า กำรับตั๋วเฮา แล้วเฮาก็จะได้สิ่งที่มีคุณค่า พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุพรหมญาณเถร ครูบาเจ้าสุพรหมญาณเถร พรหมา พรหมจักโก เปิ้นเป็นนักใฝ่เฮียนใฝ่ฮู้ พระมหานายกเดินทางมาจากกรุงเทพ จะปาครูบาสุพรหมญาณเถร ไปอยู่กรุงเทพ เปิ้นว่าใค่ไปเฮียนหนังสือกรุงเทพ ครูบาก็ใค่ไปเฮียนหนังสือ ก็ไปลาครูบาอาจารย์เจ้าตี้เป๋นอุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์เจ้าก็บอกว่า ถ้าฮักโตจริงๆ ก็พยายามฮ่ำเฮียนหื้อมันได้จริงๆ นี่นะ ฮักแต๊ๆ ก็พยายามเฮียนแต๊ ๆ ก็จักได้ ฮักตั๋วก็พยายามผ่อตั๋ว เข้าใจ๋ตั๋วก็จะฮู้แต๊ๆ เป๋นต้น อันเนี้ยญาติโยมท่านผู้ฟังตังหลาย การศึกษาปริยัติปฏิบัติเหล่าเนี้ย ก็จะได้เป๋นการศึกษาในด้านศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่าน เป๋นการพัฒนาชีวิต หื้อมีคุณมีค่าดีงาม จ๋นทำหื้อเฮาต้านตังหลายมีความฮักในการตี้จะหื้อตาน ฮักในการตี้จะฮักษาศีล ฮักในการตี้จะเจริญจิตตภาวนา เพราะฉะนั้นจึงนำปาหื้อญาติโยม นำไปพิจารณาว่า อยากจะมีคู่ชีวิตให้คิดหนัก เนี่ย เปิ้นว่าแบบนี้ ความห่างไกลบ่ใจ้เป๋นอุปสรรคตี้จะอยู่ทำหื้อเฮาต้านตังหลายเดินทางผิดได้ ฉะนั้น ในการเดินทาง เดินทางเท้า เพื่อหื้อเดินหื้อถึงจุดหมายปลายทาง เดินทางชีวิต เพื่อจะทำหื้อชีวิตมีคุณมีค่า จ๊าพ่อง โวยพ่อง ได้กำลังใจในการรับการช่วยเหลือ แต่ในการเดินทางก็ย่อมมีอุปสรรค มีปัญหาเป็นธรรมดา กว่าที่เฮาจะถึงเป้าหมายที่เฮากำหนดกฎเกณฑ์ไปได้ เมื่อถึงเป้าหมายแล้ว ก็จะทำให้เฮาสบายใจ เฮาจงอดทน บูรณาการทุกอย่างให้เกิดประโยชน์ นักที่สุด เอาอุปสรรคเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญญา เอาปัญหาเป็นเครื่องนำปาให้เกิดความเข้มแข็ง อาจจะจ๊า อาจจะบ่ตันใจ แต่ขอให้เฮามั่นคง กึ๊ดเถิงคุณค่า กึ๊ดเถิงคนที่เฮาฮัก คนที่ฮักเฮารอคอย ความสำเร็จของเฮา กาลเวลา ความอดทน สติปัญญา ก็จะเป็นเครื่องนำสู่ความสำเร็จ หลายครั้งที่เฮาได้ยินข่าวคนตาบอดเฮียนจบปริญญา คนบ่มีขา แต่ประสบความสำเร็จ คนบ่มีปริญญา แต่เป็นเศรษฐี คนบ่มีป้อบ่มีแม่ แต่เป็นคนเด่นคนดัง บางคนเคยล้มเหลวบ่ฮู้กี่เตื้อ กลายเป็นคนที่เก่งมาก แถมมากมายหลายคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับในสังคม เฮาบ่ได้ตาบอด เฮาบ่ได้หูหนวก เฮาบ่ได้พิการส่วนใดส่วนหนึ่ง บางคนเฮียนจบสูงๆ เฮามีป้อมีแม่ เป็นตี้มีคนคอยเอาใจ๋ใส่ส่งเสริม เฮาเป๋นไปได้ขนาดไหน ขอเฮาสู้บ่ถอย บ่ยอมก๊านอะหยังง่ายๆ เพราะฉะนั้นขอเป๋นกำลังใจ๋หื้อต้านตังหลาย ตี้ท้อแท้แต่อย่าท้อถอย ท้อได้อย่าถอย ถ้าจะถอยก็ขอให้ถอยป้ายแดง สู้เถิดหนาอย่าท้อ ขอให้สู้ต่อ ให้โลกรู้เรายังอยู่ไม่ไปไหน สู้วันนี้ สู้อย่างนี้ สู้ต่อไป สู้ด้วยใจของนักสู้ผู้มีธรรม ค่ำคืนของวันนี้ รายการเสียงธรรมก่อนหลับตา อาตมาภาพ พระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท อู้เอิ้นเจริญปอนบรรดาญาติโยม ได้ยินได้ฟังแล้วก็นำไปเป็นเครื่องพินิจพิจารณากันต่อไป ก่อนจะเปิดสายหน้าไมค์ก็ขอประชาสัมพันธ์ข่าวสารงานบุญเนอะ ญาติโยมสาธุชน โดยว่าวัดจังกำ อาตมาภาพเป็นต้นเป็นประธาน จะเดินทางไปถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน หลอดไฟฟ้า ในที่ห่างไกลความเจริญ ในท้องถิ่นท้องที่อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง จุดที่หนึ่ง สามวัด จุดที่สอง อำเภอแจ้ห่ม ที่วัดโป่งดอน อำเภอแจ้ห่ม แหมสามวัดเป็นจุดที่สอง จุดที่สามก็วัดสลีหลวงแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน ในวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคมเดือนหน้า ออกเดินทางจาก อำเภอป่าซาง อำเภอเมืองเชียงใหม่ ละปูน แล้วแต่แต่ละท้องที่ท้องถิ่น ขณะนี้ก็มียอดจำนวนรถได้จำนวน 20 คันเนาะ ได้ 20 คันพอดี ได้ร่วมกันมาแจ้งความประสงค์มาหลายตี้หลายตาง ส่วนเตียนพรรษาก็ยังเหลือแถมสามต้นเนอะ ยังเหลือแถมสามต้น เตียนพรรษาเก้าต้น ยังเหลือแถมสามต้น ต้นละ 909 บาทนะ 909 บาท เหลือแถมสามต้น หลอดไฟ ชุดหลอดไฟฟ้า ยังเหลือแถมเยอะหลาย 50-60 ชุด ชุดละ 200 ผ้าอาบน้ำฝน น้ำมันเติมตะเกียง อาจจะได้ใจ๊ 81 ชุด วัดละเก้าชุด ก็ยังรอสายทานศรัทธา ยังเหลือแถมเยอะอยู่เนาะ ยาสามัญประจำวัดก็ยังเหลือแถมแปดชุดเนาะ แปดชุด ชุดละ 500 มีหลายอย่างเกือบ 10 รายการเนาะ เป็นยาที่จัดเอง ตังคลังยาเปิ้นก็จัดมาหื้อ เปิ้นคิด 600 เปิ้นก็ลดหื้อแค่ 100 ก็ลดชุดละ 500 เก้าชุดเนาะ ห้าเก้า 45 ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนอะ สำหรับเจ้าภาพเตียนก็มีโยมหาไทยทิพย์ แม่ริม หนึ่งต้น ยาหนึ่งชุด หลอดไฟฟ้าหนึ่งชุด แม่จินดารัตตา ออนใต้ สันกำแพง หนึ่งต้น โยมพรวิชัย ตันไหว ตรองจิต จิรนันทราภรณ์ อันนี้ก็หนึ่งต้น พร้อมด้วยครอบครัว คณะกัลยาณมิตรหนองช้างคืน คณะกัลยาณมิตรหนองช้างคืนสองเนาะ เป็นสองต้น โยมแม่บุญโยง วางตระกูลเนาะ ป่าเหียว พร้อมตั้งกัลยาณมิตร แถมต้นหนึ่ง รวมแล้วหกต้น ยังเหลือแถมสามต้นเนอะ ยังเหลือแถมสามต้น นอกนั้นก็รำทูลตามเจตนาของท่าน ตลอดจนบุญกินบุญทานอันใดอันหนึ่ง ท่านจะไปโตยก็ร่วมด้วยช่วยกันเนอะ ค่ารถคนละ 400 เนาะ ค่ารถคนละ 400 ก็แจ้งความประสงค์ได้ 10 คนก็ได้รถหนึ่งคันนะญาติโยม ทุกคนก็ได้ขึ้นหนึ่งคัน คือได้รถหนึ่งคันเนาะ ญาติโยมสาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ได้ฟังรายการนี้ก็ขออนุโมทนากุศลเจตนาที่โทรกันเข้ามาได้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งคันรถก็ 10 คน 10 คนก็ได้หนึ่งคันเนาะ น้อมเอิญเจริญปอนในการทำบุญในครั้งนี้ เป็นปีที่ 15 เนาะ อยู่จุดไหนหม่องใด โทรศัพท์ทักทายกันเข้ามาเนอะ 061-547-6539 061-547-6539 โทรกันเข้ามา อยู่จุดไหนหม่องใด เจริญปอนแม่สมศรี นมัสการเจ้าค่ะท่าน แม่ยังฟังท่านอยู่เสมอนะเจ้า เจ้า อนุโมทนาเนอะเจ้า เจ้า เจ้า เจริญปอน เป็นคนป่วยอะค่ะ ฟัง แม่ร้อง แล้วแม่เดียวบอกให้ถนัดนะเจ้า เจ้า เจ้า ฟังไปเรื่อยๆเนาะ เจ้า นมัสการเจ้า เจริญปอน เจ้า แม่ก้อย ป่าไผ่ แจ้จ้าง อ้าว เจ้า ฝนตกเจ้า โอ้ ทางเพศบ่มีเฮ้ย มืดบ่ได้ ตกขนาด ฝนตกเนาะ ไม่มีเลย ร้อน อ๋อ ฝนตกเจ้า ทางพุ้นลกเข้าไปทางสันกำแพงพุ้นเนาะ ฝนตกอ่ะ เจ้า ชุ่มเย็น ชุ่มเย็น โมทนาเนอะ เจ้า เดี๋ยวนี้ก็มาคอยคิดถึงนะ เจ้า เจ้า โมทนาเนอะ เจ้า เจ้า แม่ก้อยสันกำแพง ป้าชัยแจ้จ้าง แม่สมศรีหนองกอก 061-547-6539 061-547-6539 โทรกันเข้ามา หนึ่งเสียง หนึ่งสาย หนึ่งกำลังใจ เป็นกำลังใจคือกัน เมื่อวันก็ฟังเนาะ 96 นี่ฟังรอบบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 จันทร์ คาร พุธเนาะ อันนี้เป็นรายการเมื่อแลงก็ทุ่มเกิ่ง ต่อจากรายการของ 104.50 สวดมนต์ หัวรายการก็เป็นคลื่น 104 กลางๆรายการเกิ่งชั่วโมงหลังก็เป็นวิทยุของอันคลื่น 96 อะเนาะ เจริญปอน ฟังชัดเจนดีเนาะ ทางพุ้น ชัดเจนดีเจ้า แต่ฝนก็ตกบัดเถาะบัดแลงเนี่ยเจ้า ทางเพศบ่มีหรอก มืดหาย มืดหายเฮ้ย ตะเกียบอะ เก็บของ เก็บของนะครับท่านนะ ตั้งอยู่เจ้า ตอน 4-5 โมงอะ 5 โมงไป เพศมันมืดบ่ได้ มืดหาย มืดหายเฮ้ย จ้ะ แต่ว่าพอดีฟัง 2 วันอะ วันแลงอะ แต่พอดีไปสวดมนต์นั่งสมาธิอะ อันเสาร์อาทิตย์บ่มีแม่ จันทร์ถึงศุกร์ เจ้า โมทนา โมทนา ได้กันอย่า ได้กัน ตอนนี้ถอนตัวไปแถมสองคนละ แปดนี่โทรหาอยู่ตั้งวันละ ต้องเก็บสตางค์เลยอันน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เพราะว่าอย่างอันน่ะ จำที่นี่ของปีนี้เป็นเก็บ เป็นจ่ายมาละ ที่จะทวงสตางค์มาเลย ถอนไปสองคนแล้วจ้ะ อันนั้นมันได้ เพราะทางละปูนนี่เขาเก็บสตางค์เลย แตน คือคนอื่นแตนก็ได้อะ ถ้าสตางค์มาแล้วมันเป็นอย่างว่า บ่ได้ไปก็มันเป็นอย่าง สงสัยอาจจะได้เก็บสตางค์ให้เขาก็ไว้ใจนะ แต่ก็ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ เกยแล้วซ่อม 27,000 ก่อน 5 ปีก่อนน่ะ ได้เก็บสตางค์ละ เจ้า เจ้า เจริญพร เจ้า เจ้า คือการเดินทางไปตัวกับหมู่คณะนี่นะ ญาติโยมต้องเก็บสตางค์เลยบ่ได้ ถ้าพร้อมใจจะไปก็ดี บ่พร้อมใจจะไปก็ดี คนอื่นไปแตน อาตมามีอยู่ปี๋นึ่งไปตานเตียนปุ้น อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านนั่นน่ะ รถ 50 คัน ได้ซ่อมคนเดียวอะ 27,000 กันน่ะ ก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ เงินกองกลางนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นหลายปี๋ก่อนน่ะ เกยมาแล้ว เป็นประสบการณ์อย่างแรง เพราะว่าบ่ได้ไปก็บ่บอกเอกอะ ในรถพวกก็บ่ฮู้จะเยียะจะใด อ้าว ไปเถอะ เฮาบ่หื้อเปิ้นไป มันก็มีประชากรเนาะ รถคันนั้นขาดคนสองคนน่ะ รวมแล้วอะ อ้าว รวมแล้วคนรถขึ้นมา อันนั้นขาดไปคน 500 อันนั้นขาดไปคน ขาดไปสองคนก็ 1,000 เนี่ย ก้ารถคน 500 ก่อนสมัยนั้นนะ เมื่อก่อน เมื่อ 5-7 ปีที่แล้วละ อำเภอทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านนะ ไปตานมาเรียบร้อย โอ้ คนเฒ่าคนแก่พอหมดรุ่นไปหลายจุบแล้วตอนนั้นนะ ก็บ่เป๋นหยัง ก็ถือว่า เออ ท่านบ่มีความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้น เฮาจะไปรถคันใด เฮาต้องเก็บสตางค์เลยเพื่อความแน่นอนเนาะ บ่ได้ เฮาจะตั้งใจจะไปแล้ว คนอื่นก็เดือดร้อนนะกะ เพราะการเซาะหาคนนี่บ่ใช่ว่าง่าย ๆ ไผบ่ลองจัดงานนี่ก็เหมือนกัน จัดรถไปกิ๋นไปตานก็เหมือนกัน เฮาต้องเป็นคนที่ว่าเฉียบขาดแล้วก็ต้องแน่นอนด้วยนะ บ่ใช่ว่าเลาะแหละ เลาะแหละ ใคร่ทำก็ทำ บ่ใคร่ทำก็บ่ได้ ทำก็ต้องทำตลอด เพราะว่าศรัทธาประชาชนเปิ้นจะไปก็มีเยอะ ละคนมันต้องเป็นระเบียบนะ ต้องเป็นระเบียบ เราต้องติดตาม แล้วก็คนที่จัดรถเนี่ย จัด เจ้าของงาน เจ้าของโครงการนี่ต้องกลับทีหลังนะ อย่ากลับก่อนนะ เกิดไปรถเปิ้นไปเสียกับเปิ้น เปิ้นบ่าหยังกายอะ มีอันเป็นไประหว่างทาง เฮาต้องดูแลนะ ส่งเขาจนถึงกลับถึงบ้านนะ ถึงจะประทับใจ เพราะฉะนั้นค่ำคืนของวันนี้ รายการเสียงธรรมก่อนหลับตา อาตมาภาพ พระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท วัดจังกำ ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน น้อมนำเอารายการนี้มาอู้เอิ้นเจริญปอน มาเป็นปฏิภรณ์หื้อบรรดาญาติโยม ได้ยินได้ฟังได้ผายแผ่ยายบุญ ถึงป้อถึงแม่ ถึงปี้ถึงน้อง อานิสงส์แห่งการเผยแผ่ธรรม จงเป็นตบะเดชะ เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่ง คุ้มครองปกป้อง หื้อบรรดาญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน ทั้งฟังตลอด ฟังพ่อง บ่ฟังพ่อง เมินเมินไหนฟัง หรือกำลังฟังใหม่ ขอหื้ออยู่เนื้อ ชุ่มเนื้อเย็นใจ หลับตื่นเป็นสุขกันทั่วหน้า รัตนัตตยานุภาเวนะ รัตนัตตยเตชสา พุทโธบังซ้าย ธัมโมบังขวา สังโฆบังกายา อะระหังบังเกสา อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ขอเจริญปอน โตยกันมา